Nane, muzoka muzingire muno ngesi. Ha, nane nkore movenduka. Awina taichilisangi mako. Tara mteko aliko kwina. Na mega, mega, aga wali maura nyaka. Nane, alo mkondi. Yes, ngapyoko. Nawa, nenga, muzingira nili. Olyo, awo ozo network tupu zo. Na network. Network tupu zo vene. Na network. Network ingi. Ah, network. Na network kapi na mara. Sa fana ngwendi emuzoka lyenene. Network ove, network asi nazo zokuruganesa mafoni mwina seti past year. Oh, foni. Ya, ye, man. Nani amuna tukuka mwa lye muzoka lyenene kana mutwe ko munene. Nanye yitipungo sina pena. Nka okuza kara foni zokupiko. Tara, tara, tara. Ezi zo network nye zoko foni nye zi. Network ezi ngesi okumona mafoni zo ngesi zachanga MTC. Oh, nani lyo lyeli ngesi. Ya, lyo, lyo, lyo. Okay, ngesi nani nayi ko rugana oku? Ah-ah, kapi ani rugana kwame kaya. Ame ose kwa ya lironga tu, kwa ya lironga. Oh, nani kulironga mosure? Oh, nani, nani wa kotoka nani we man.